Коми Республикаын, Ненеч да Ямал-Ненеч кытшъясын нуӧдӧны научнӧй экспедиция. Медшӧр мог — тӧдмавны, кыдз уджалӧ техника, мый отсӧгӧн нуӧдӧны мездысян уджъяс Арктикаын. 1600 километра войвыв туй, Уралса чойяс, Войвыв Ледовитӧй саридз берегті ӧпаснӧй ветланін. Тані мездысьяс видлісны нин ассьыс кужӧмлунъяс. Анастасия Михайловалы кыв. Бурлакъяс. Абу, абу Волга вылын, Арктикалӧн помтӧм-дортӧм эрдъяс вылын. Тайӧ вездеходлӧн ним. Овлӧ кык сикас: пассажирскӧй да экспедиционнӧй. Бӧръяыс ӧкмыс морт вылӧ. Эм и узьланін. Бакъясӧ тӧрӧ 720 литра. Он пов петны лымъя кушинӧ. Буретш татшӧм экспедицияӧ мӧдӧдчисны тайӧ машинаясыс, медым видлыны найӧс Арктикаын. Первое, что мы будем испытывать ежеминутно. Быд здукӧ ми кутам видзӧдны техника бӧрся, мый эм нин МЧС-лӧн, да выльяс бӧрся. Кутам ӧткодявны найӧс, коді бурджык, ӧдйӧджык ветлӧ, мыйта груз вермас нуны. Миян спасательяс пасьталісны экспериментальнӧй паськӧмъяс, найӧс тшӧтш видлам. Та кындзи уна сикас оборудование, мед тӧдмавны, ковмас оз Арктикаын. Тайӧ Петрович. Сёрниыс абу морт йылысь. Вездеход нарошнӧ вӧчисны Арктикалы. Машина кокниа мунӧ туйтӧг, вермӧ уявны, оз пов кӧдзыдысь. Данная техника предназначена для поиска потерявшихся людей. Тайӧ техникаыс колӧ йӧзӧс корсьӧм вылӧ, кодъяс вошисны ылі вӧрын, нюрын, тундраын. Сэні аварийнӧ-спасательнӧй оборудование. Вездеход-амфибия «Русак» машинаыс ковмас виччысьтӧм лоӧмторъяс бырӧдігӧн, уджалӧ зэв кӧдзыд дырйи. 60 градус минусӧдз, ӧдыс 75 километра часнас. Машина может перевозить до 3 тонн груза. Вермӧ нуны 3 тонна груз, 16 мортӧс. Машинаыс вермӧ уявны, ваын ӧдыс 7 километра часнас. «Русакъяс» ветлӧны нин Чукоткаын, Саха-Якутияын, Красноярск крайын. Воис кад видлыны найӧс Комиын, Ненеч да Ямал-Ненеч кытшъясын. Тайӧ «Урал» подув вылын вӧчӧм опытнӧй машина. Ветліс нин экспедиция Якутияӧ, сэки ставыс артмис лючкиа. Ӧнияыс выльджык, мунӧ медводдзаысь, воӧдчис Усинскӧдз бура. Не проваливается, не закапывается. То есть вполне достойно себя ведёт. Усинскӧ воис 20 сайӧ техника да 70 специалист. На пиын спасательяс, предприятие петкӧдлысьяс, научнӧй уджалысьяс. Экипажъясӧ пырисны и лунвылысь спасательяс. Найӧ медводдзаысь локтісны Арктикаӧ. Я вообще не раздумывая согласился, так как для меня это какой-то новый опыт, эмоции. Ме пыр жӧ сӧгласитчи, тайӧ менам выль опыт. Позянлун петкӧдлыны ачымӧс Арктикаын. МЧС медводдзаысь нуӧдӧ татшӧм экспедиция. 12 лунӧн группа мунас 1600 километра, Коми му кузя 140. Буретш Усинскын дасьтысисны петны туйӧ. Тані петкӧдлісны и миянлысь вӧчасторъяс. Спецпаськӧм да оборудование: плащъяс, гамашияс, дадьяс, носилкияс, найӧс вӧчисны Сыктывкарын. Арктика вочааліс экспедицияса участникъясӧс яръюгыд лӧз енэжӧн да кӧдзыдӧн. Медводдза луннас видлалісны, кыдзи ӧтвыв уджавны аэромобильнӧй группакӧд. Спасательяс чеччалісны парашютӧн. 76-ӧд Ил самолёт вылысь 22 морт. К тебе иду! Коймӧд лун. 135 километр Тединкасянь Варандей вахтовӧй посёлокӧдз. Мунӧны му пытшса озырлунъяс судзӧдысьяслӧн тӧвся туйӧд. Участникъяс водзын выль мог. Кӧдзыд поводдя дырйи бырӧдны условнӧй ДТП-лысь колясъяс. Быттьӧ зургысисны вездеход да снегоход. Кусӧдісны ӧзйылӧм, мездісны йӧзӧс. И медикъяслы сюрис удж. Коді вермис чайтны, мый збыльысь ковмас отсасьны. По пути на Варандей нам попался КамАЗ на обочине дороги, которого снесло, стянуло, закопался. В общем, повяз все в снежной рутине. Мы, конечно же, не сможем его здесь оставить. Будем сейчас принимать все силы для того, чтобы его оттуда вытащить. И кыскисны. Кӧть и сьӧкыдпырысь, КамАЗ-лӧн сьӧктаыс 30 тонна. Не, ну танк — реальная мощь. Не то что их вытащим. Мы их напоили, накормили, дали сухпаи, и без помощи они в любом случае не остались. Сильно удивились от того, что так много МЧС прибыло к вам на помощь? Да-да-да, что-то у вас какое-то случай какие-то. Все ради вас ехали через пургу, снег, только чтобы вам помочь. Варандейсянь водзӧ Лабаганскӧй посёлокӧдз. Участникъяслы ковмас видлавны техника, георадаръяс. Найӧ сетӧны позянлун корсьны вошӧмаясӧс лым пиысь. Экспедиция помасяс апрель 7-ӧд лунӧ. Воӧдчасны Салехардӧдз. Анастасия Михайлова, Любовь Лапина, «Юрган» телеканал.